Oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, patohwan wauneki Isoh ko, Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei kan. Ahi tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wein Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker keisek en wein Pohnpei State Legislature, oh iangahki sounkawada kosonned kan koaros, wauneki Sounkopwung Lapalap, oh iangahki sounkopwung kan koaros, samworo kan, oh lapalap keidi, oh usuhsda kan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet, oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahda audepen rong pwukat. Ire keieu iei China Medical Team nan wein Pohnpei. Rong sang kempa roson mwahu en wein Pohnpei. Ni October 29, 2025, Director en kempa roson mwahu, Director Stuart Pennias, oh Doctor Nick Santiago patohwan welian kempa wet, oh patohwan kasamwo pwihn en medical team de toahkte ehu sang wehin China ni imwen winien wein Pohnpei. Pwihn wet iei saman en toahkte kei sang nan pali kei, me iei saman de toahkte en palien saleng, mesa oh kapinwar de ENT doctor, saman en urologist de toahkte en mwidilihk de wasa kan me pid wasahn kainen pihl, saman en hematologist de toahkte en palien nta oh tih, saman en dentist de toahkte en ngih, emen local doctor de sounsawas me kin patohwan doadoahngki tohn tuhke ong wini de elien, de wia peteikan me kitail kin doadoahngki ong kamwahulahn lohmwuhk kan, oh keimwseklahn emen sounkawehwe me pahn kin kadekepene irail akan me anahne sawas ong saman pwukat. Medical team wet koasoandi pwuren patohdo oh iang patehng sounsawas oh toahkte kan nan wehin Pohnpei, oh patohwanda sawasepen roson mwahu. Medical team wet pahn ieiang kempa roson mwahu en wehin Pohnpei erein sounpar ehu oh patopatohwanda sawas ong tohn wehi. Kempa roson mwahu mehlel Director Pennias patohwan wia tungoal kaping ong team wet, pwehki tuht ahpw mehlel government en People's Republic of China, pwehki sawas wet patohwan pweida sang ni wehwehpene de miniminpene me mie. Ire keriau iei kapehsepen candidate kan ong usuhsen Madolenihmw Municipal. Rong sang ohpisen Madolenihmw nan wehin Pohnpei. Ni Nopempe 11, pahr limau, wehin Madolenihmw pahn ketiong nan usuhs lap ehu, usuhsen repen kupwur, met ong usuhsen repen dahn weliepen wehin Madolenihmw ong nan seren meninkeder lapalap keieu, meninkeder lapalap keriau, oh weliepe kan ong seren menintien sahpw. En sansalohng kupwur akan, mehlel towe kan en wehin Madolenihmw unsek, iet irail candidate kan ong seren meninkeder lapalap keieu oh keriau, oh candidate en menintien sahpw ong ehuehu lopidi. Ong seren meninkeder lapalap keieu, iet irail candidate kan: Candidate Salter Junior, Candidate Kiomi Albert, oh Candidate Wahlberg Hadley. Ong seren keriaun meninkeder lapalap, Candidate Ricky Mutong, Candidate Wensner John, oh Candidate Seamus Silvanus. Ong seren menintien sahpw lopidi keieu de Section 1, Candidate John Eldenberger, Candidate Ernest Santos, Candidate Sosper Pennias, oh Candidate Willianter Bedley. Ong seren menintien sahpw lopidi keriau de Section 2, Candidate Frankie Manassa, Candidate Andreas Hadley, Candidate Romina Victor, Candidate Roger Olcher, Candidate Yosper Kalio, oh Candidate Romeo Peter Walter. Ong seren menintien sahpw lopidi kesiluh de Section 3, iet irail candidate kan: Candidate Dickson Inoke, Candidate Pilipoi Luckner, Candidate Norbert Albert, oh Candidate Conwick Ollie. Ong seren menintien sahpw lopidi kapahieu de Section 4, iet irail candidate kan: Candidate Denson David, Candidate Leander Elias, oh Candidate Kenny Silvanus. Ong lopidi kalimau nan seren menintien sahpw de Section 5, iet irail candidate kan: Candidate Watson Pelep, Candidate Jacqueline Santiago, Candidate Benjamin Rosario, Candidate Snacto N. Pelep, oh Candidate Cooper P. Etzel. Ong seren menintien sahpw lopidi kaweneu de Section 6, iet irail candidate kan: Candidate Strick Silvanus, Candidate Rolandster Johnny, Candidate Jerome Silvanus, oh Candidate Benedict Rosario. Oh keimwseklahn lopidi kaisuh nan seren menintien sahpw de Section 7, iet irail candidate kan: Candidate Nicholas P. Petrus, Candidate Soster Jose, Candidate Newton Robert, Candidate Callan A. Callan, oh Candidate Gordon Cornelius. Iei irail kan me patohwan kapidolongehr arail tungoal ahd pwuren iang wia mehn pilipil ong seren meninkeder lapalap keieu, meninkeder lapalap keriau, oh seren menintien sahpw nan ehuehu lopidien usuhs. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Patohwan likilikihte kupwur akan en ketin sapahl radio V6AH ong rohng kapw akan me pahn kin patohdo mwo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie, maing ko.